Atención, ciudadanos de La Paz. Si eres usuario de la EPSI Anas Wayuu, este 6 de mayo te puedes hacer gratis la prueba para COVID-19. También estaremos actualizando los datos para agendar tu vacuna de COVID-19. Te esperamos en el Colegio EIR número 2 desde las 8 de la mañana hasta las 3 de la tarde. Recuerda ir con tu documento de identidad y cumplir las medidas de bioseguridad, como el uso del tapabocas, mantener las manos limpias y guardar el distanciamiento social para no causar aglomeraciones. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Jümüin jiakana La Paz janakana, sümaajanale jia tü EPSIkat Anas Wayuu, so'u ka'i 6 nükalia mayo, eeshii süpüla jünalirüin süpüla jütüjaain jaa'u jünainre taleejawaa COVID-19 münakat. Otta anouktinneerü jünülia sümaa jünülia jipiapa'a süpüla jüshajünajanain, süpüla amakuunajünaa süpüla taleejawaakat COVID-19. Wa'atapajüin jia sulu'u tü colegiokat La Paz, las 8 watta'a maat sünainmüin las 3 aliika. Soto jaa'in jülü'üjapa jükaraloukse, jaa'inmajiraapa, ke'icheera jia, wule jajapü otta ka'yataawa jia suulia okolochijirawaa.